is Klaus Groth. So hett em Fritz Kamphövener 1859 maalt. Hüüt hangt dat Bild in de Museumsinsel Lüttenheid in de Heid. In de Heid is Klaus Groth 1819 op de Welt kamen. 1899 is he in Kiel doot bleven. He is de beröhmteste Dichter vun de plattdüütsche Spraak in dat 19. Johrhunnert un bet hüüt. Ok hier seht wi vele Biller vun Klaus Groth. Dor is he afbildt op dat Johrbook vun de Klaus-Groth-Sellschop, de sik siet 1949 üm Klaus Groth un sien Wark kümmern deit. Siet över 60 Johren kümmt ok dat Johrbook vun de Klaus-Groth-Sellschop rut. 1851 hett Klaus Groth dat Gedicht över dat Dörp in Snee schreven un hett dat denn in sien Sammlung Quickborn opnahmen. Dat Dörp in Snee. Still as ünner'n warme Deek liggt dat Dörp in witten Snee. Mank de Ellern slöppt de Beek, ünner't Ies de blanke See. Wicheln staht in witte Hoor, spegelt slaprig all de Köpp. All is ruhig, koolt un kloor, as de Dood, de ewig slöppt. Wiet, so wiet de Ogen reckt, nich en Leven, nich en Luut. Blau na'n blauen Heven treckt sachte Rook na'n Snee herut. Ik much slapen as de Boom, sünner Weh un sünner Lust. Doch dor treckt mi as in Droom still de Rook to Huus. Otto Speckter hett dat Gedicht in dit Bild bröcht. Klaus-Groth-Sellschop wünscht Se feine Adventsdaag un frohe Wiehnachtsfierdaag.